Gego owe noongom gojitoosiweg owe. Owe ninga-aanikanootaan. Gego awiya da-gojitoosiin owe, owe gaa-maanishkaagod awiya, nooj gaa-inishkaagod. Gego awiya da-gojitoosiin owe. Mii eta go owe mino-bimaadiziwin gidaa-gojitoonaawaa. Owe dash ge, owe gwayakwendan, owe gwayakoshinin, owe izhinikaade owe anishinaabemowing. Gego wiin awiya aapiji maji-izhiwebizikeg omaa gii-wiiji-ayaawadwaa gakina awiya, giwiiji-gikinoo'amaaganag. Mii gaye o. Dazhindan gaa-ozhibii'igaadeg omaa gaye. Bizindaw. Bizindaw gimaamaa. Aaniish naa mii awe gaa-bi-ondaadiziyan. Gigii-ashamig ge wiin. Owe noongom ge wiin gookomisinaan, mii awe ge wiin gidaa-bizindawaa. Ge wiin gimise gidaa-bizindawaa. Mii ge awe gaa-gikinoo'amook bizindaw. Mii awe gikinoo'amaagewikwe, inini. Gookomis, owe noongom gimaamaa, gibaabaa ge, gibaabaa bizindaw, gigwayakoshimigoog. They're teaching you to write.